अरे यार मोटा काका। हाँ भाई। पहला काई बण गया। अरे भाई पहले तो नीकी, अब बनाती तो कहना दे। नौन मन में, मैं खाना तो खाना ऊंधा ऊंधा खाता था नहीं। अच्छा। हाँ, आज बन्या तो मैंने मीट कोन जाब करना चाहिए, मैं चल। अच्छा। हाँ। ये तन तो नहीं खाती यार। ओ स्कूल जाता, पढ़ाई तो काई थान बैंगनी कोखरी। अरे यार, मैं तो चप जाता, काई सच बात। 8 बजा में करना था ना। हाँ। मैं सरपंच साहब, इन नख माई खूने जाक जाक आत्मा खूने। ये मोटा काका गलगली चलाओ था। अरे हाँ, अरे पागल ने जांच पे हॉस्पिटल में भर्ती करना हो तुम्हें। इतना दूर का? और काई? अरे यार, मोटा काका थाको मुंडो तो देख यार। अरे, तुम तो नहीं, यहाँ तो जाण कोन? सरपंच साहब आज स्मार्ट है ना, ये करना भी स्मार्ट था। स्मार्ट? हाँ। ये सुने जा जाकर चिंपने की देखती। और मैं सरपंच साहब एक गहना में, मैं जम जमान, अच्छा, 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 जाओ तो मिल भी। और काई? अच्छा। अरे मैं तो हॉस्टल में होनी है राजा। हॉस्टल में? हाँ। अरे, बात तो घर ढूंढा है को यार। अब तुम तो कहना चाहो। हाँ। माने कोन? ये सुनी तो अच्छी है ना। तो पूरी पक्की सरपंच साहब की भायली बन गई जी। भायली? अरे काका की सेटिंग बन गई जी। अच्छा। सेटिंग? हाँ। हाँ। उनको नाम तो कजोड़ी। कजोड़ी। अच्छा तो माने कौन रे? वो। हाँ। भेड़ की रानी की वो। वो लुगाई। हाँ, बकरी के नानी तो तीन पर बैठी थी। वो छे कजोड़ी। कजोड़ी। हाँ, वो थारे काका की पक्की सेटिंग थी। देख था ना, ये करनी होती वो। अब मोटा काका डिटेल मिल गई मैंने। अच्छा। मैं खाऊं जीजी ने। ना बावनो ते खाई तू। मैं तूने कोई बात की जी, जीजी ने खेबा थोड़ी की तू। खाऊं। अरे यार, तुम यार, सुन म्हारी बात। पानी के नहीं मतलब, आज बार ना आऊं। तो नींद की मड़े बार दवाऊं बड़ी तो। अरे यार, अरे तूने कोई बात की यार, तू कोई समझाई कोन, कोई बात नहीं। तो ठीक है, अच्छी समझावा किसी को बात। नहीं, यार, तुम यार। तो छोड़ यार, मोटा, हट। अरे, कहाँ है यार? हेलो। अरे रामजीलाल, थोड़ो बहुत तावड़ो भी पटक यार। ये तो कोई बाजरो पाके। क्या? कनागत और लागता रिया था। फिर कनागत काटना। म्हारे लक्ष्मा होती जाना बाजरो का धड़ा काटेगी। साल भाई, तावड़ो बिल्कुल को पटक रियो। का बाजरो जाना कसी काट रही। कमला भाभी दिखा। अरे कमला भाभी, अरे काई बाजरो काटे थे काई? अजी लाल जी, मैं बाजरो को काट रही, बाल काट रही छूं। निकल लियो, अरे कुण का बाल काट रही छ? अरे कुण का बाल काट रही छ? हाँ, सुन रही छ कोन? अजी वा तो मैं म्हारा छोरा का बाल काट रही छूं। अच्छा, छोरा का काट रही छ। चाल, चाल, ठीक है। अच्छा, कटवाने तो थे भी आ जाओ। तो चला, सारा चौमासा में तो तार उग्या था, और अब ना काट की करे पड़े ने, भला ये जाएगी। अरे जीजी, मोने मोटो काको असी बात कियो ने, कि थारी कजोड़ी काकी तो थारा काका की सेटिंग चल। म्हारो सुनकर तो मार लागी। मोटी भाभी पानी कने निकला के। अम्बा तो या बालक छे, खूब लोटो सारो हो गयो, या काई कोन समझे? अरे ये तो यही करना थे। हाँ, मैं तो बालक है का? हाँ। अरे बालक तो काई तू? बस, चार चार दिन लगा आया। बताए कि बड़बड़ बड़बड़, जाना खाले रोज तो डोलत है। कदे का पंचायत में डट गो, तहसील में डट गो। अरे वो जो को मैंने काई पता, आज पतो चाले तो कजोड़ी का सेटिंग। रुक जाओ तो मैं आनो, आ। चाल दिखाओ तो जीजी, पकड़ लो इयो। इयो, इयो, इयो। अरे कुछ बाबे खाई मत ना। अच्छा। ये बालक सीखना तो खाई। अरे बालक कोन, मैं आज तूने बता रहा हूँ, कच्ची कजोड़ी बात। कहूँ म्हारी भाभी ने मैं करवाऊँ सेटिंग। विंडो तो क्या तुम? अरे कुछ बाबे। यो करी पर सब मानो ने। काई स्टेज करो, वो सरपंच साहब ने भी आवत। तो दीदी पकड़, धो, धो, सेटिंग साहब, हाँ। दीदी काका की भी तो ना, चलो रिमांड बना दे। एक पक्ष ले ले रू ना, चढ़ा दिया माथा पे। पानी पानी करे ना अपन। काका की सेटिंग को सिस्टम खराब कर दे सारो। अजी काय को ठीक पड़गो? तोने म्हारी भाभी, तोने मैं पड़वाऊंगी ठीक। हाँ सरपंच साहब, तोने मैं भायला थारी करवाऊं। असी तो खेस खातर तो पूरो भायलो याद आ गई। तोने सरपंच साहब सु सेटिंग कराऊं। कसे सरपंच सेटिंग कर ली, मैं तुम्हारी बकरे चरा टाइम पास करूँ तू। हमारो जमाई है ना, वा भी अच्छो ही है। मारो भाभी मारो पूरो घर खागी। मैं तो अतरा दन से यहाँ हूँ मैं। No, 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 no. अरे बात कर, मैं बता, मैं सरपंच। दादी जी, काय का? दादी जी, तो खड़ा जी के बाहर आओ। या दादी जी, या। अरे, अरे, भाई, मामा, अरे, सारो घर खागी। अरे काम खागी तो खागी, तो कांई उल्टी करवा। इको खाबा काय का? मैं खाना खाऊं तो क्या? कांई उल्टी करवा कांई नहीं। अरे यार, तो मैं बताऊं, घणी देर कर लेता। अरे कजोड़ी भाभी। अरे भाभी जी। अरे मार की कितने देख। इको तो ही पार ले जाऊंगी तो बहुत बाकी आपत कौन है। हाँ, हाँ। अरे भाई, कजोड़ी भाभी पकड़ दे। ये तो ना। अला, ये लुगायां जाणे कसी है, लड़वा री छै। अरे मोटा, अला वार्निंग आ बा। अला लुगायां काय लड़ री छै? अच्छा। यार, फिर कौन सी कहा जाना? वो तो बहन बने। रात छोटा बाप है ना। काय को खा, छोड़। लठ मार के काय करबा कुला पड़ा था? अरे सरपंच साहब से सेटिंग कर। कसा सरपंच साहब? अब तो नहीं, मैं सेटिंग कराऊं। बाबा। अरे बाबा। ये बती सेटिंग खराब थी, कसी सेटिंग खराब काका? अरे आया बात है, भाई सेटिंग खराब है, जाए। अरे सेटिंग में प्रॉब्लम है, अच्छा ठीक है। अच्छा, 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 मोटा कसा कितना लुगाया? समझ मारी जी, काय कर रही जा? मारी जी, या। अरे, या कसी पड़ा था? या की कजोड़ी सा दो। ये थारी काय की था? क्या जी ने बता दी? काय पे बता दी? थारी कजोड़ी का अच्छा, कंदाड़ अच्छा टेक्सा। मैं थारी कंदाड़ सेटिंग है, कंदाड़ तो बात आई। अरे लठ मार। अरे तो कुण खै री छै तो? हाँ? कुण खियो मो बे? कुण खियो रा? क्या खियो जो? मन, दड़ा। की बात तो खनी हो। अच्छा। कंदाड़ा की बात कर रही हो तो? अला। जो काय तो काय बांगड़ से तो तू उठ। हाँ, फट बाजी, काय बांगड़ की, काय फट बाजी। सीधो तक आई। हाँ, जी, छोड़ दो। सोगली सु सेटिंग करे तो, हैं? अला कसी सोगली सु करा था? इसु, कजोड़ी सु। मत आज पड़ी कोकरियो। मारोड़ी देखो न काय थारा लवली लगाओ रोज। पूरी बता, थारा लवली लगाओ था। रखा कुड़ रे, थोड़ा सेटिंग करवा बे। हाँ, मैं इस मन क्या करी तो नकटड़ो? कंदाड़ा सेटिंग करी थी। गलती की अपना पर रानी का दड़ा वा दूसरी पड़ा थी। अच्छा। हाँ, तू तो असल बात बता दा। हाँ, काया की मार। हाँ, छोड़। हाँ, छोड़। अरे भाई, तो नान की नखुआ के पूरो कर। और करे कजोड़ी काकी। अच्छा। कर, कर। किसे करता? चला, अपने काम के पास। तू भी पागल है रे, काय समझा ले। इसे करा था। तुम्हारी बेटा संभाल। हाँ, जा, जा, बेटा संभाल तू तो। कोई फूकना अपना खा जा। गधड़ा, तो मैं कांई, मैं तो ना मना कर दिया था ना। नहीं यार, मैं तो पुरानी बात की तो कोई खाना खा भाग्या बकरा काय। नहीं बात सुन के पुरानी बात की। मारा दिया तुझे भाई के। तो कोई मजाक तो नहीं बात। नहीं, ये कौन आओ कोई यार? हम मारी आज सरपंच तो बावड़ा तो है। कोई बात नहीं, सब तो मत खा, कर परानी तो सब मत दूसरे पड़ा थे, मर के जाता। मर गई क्यों? और काय? अरे यार, आप पता नहीं फोन पे को गया बोल। अला, ओहो, अरे, काय? आता। गोरे गोरे मुखड़े पे काला काला चश्मा, तौबा खुदा राम राम दोस्तों, उम्मीद करा छां कि आपणी वीडियो चोखी लगेगी, चोखी लगी तो लाइक करो, ज्यादा से ज्यादा शेयर करो, और जे भाई आपणा चैनल ने सब्सक्राइब ना कर, तो सब्सक्राइब कर ले, और बाजू घंटा ने भी दबा दीजिए, वीडियो मिल जाओगी। और ज्यादा से ज्यादा शेयर कर पकड़ो यारो, और चैनल ने सब्सक्राइब कर लियो, जिसका नई अगली वीडियो मिल जाओगी। क्यों बेटा? और कांई? हाँ। सब्सक्राइब करनी दे करो यार। करो। नाम खत्म कर जाल दबा दो, कन्नो कहीं क्यों? बस, ठीक था। और राम राम मान जा।